Nei, tar pubujje lobdo sar gorbo nite sot dhormo hoda dinei tomare mon guli dilo, puji guri dilo, dhormo palone utsahito gurilo. Tar sei dol dhormo desunai tare sadhubad dinei toma bekkunor mongol kamona gurinei badi hakkon somoy lonei dhormo hoda sunebar bego agendi, trilogo bego dangor bego geni debo manobor srestho Gojen Bhogobano udiji. Otaliye sroddha loi ju bondona gojei, santikor nirban dayok Gojen Bhogobanor sot dhormo loi ju bondona gojei. Bisuddho srestho dokkinor joggo santo indriyo sorbo papo molohin onek guno joggo samriddhi prapto asobohin Gojen Bhogobanor sabok songho loi ju bondona gojei. 12 bojor dhuri gai gai jar jongolat tene dutang gopale nijjen sadhona gurinei je Buddho gyan pei jeye, sei opromotto purush durlob sitiman Buddho putro ama bekkunor porom pujjo sabok Buddho Bhogobante jagite ju. Otaliye sroddha loi ju bondona gojei. Tomar ei jugoleye punno holat sotto prem mohatero bhante bo sumotto bek bhante gunor pubujje jibonor baledi motti kamona. Ei punno guriya punno gorogirocchunor tarar je mori jeye geti attiyo udiji ei punno haman jai jokol gocchon. Ebong bek poran bolar tarar hido suk mongol udije je jai jokol gocchon sedoge tarar hido suk mongol asirbad ok. Ei punno holat jettun jettun ecchon ebar elo ejana noi, toma bekkunor bichchobasir bek poran bolar suk ok mongol ok. Gojen Bhogobanottun ei borani magi dinei sei dinei tomare hakkon dhormo hoda sunebar jangor. Tumi bekkune dol huji punno mon loi suru. Ami manuj onei je hodokkani ham guri, hodokkani je ami babi, hodokkani ami je guribar sei, ibeni olode bekkani jibono sugottei, noi ne? Ini bekkani mane jibono sugottei. Jibono sugottei oi ami lega pora sigibar ser, sagori bagori guribar ser, ghor bari tulibar ser, hoto je kisu. Ini bekkani jibono sugottei. Te jatte guri, hiyanye guri manjor je hono jonor mile mottor iyo jibono sugottei oi, poro jibono sugottei oi, ebong bek pap dhoi muje pelebar oi. Sibeni iye pajai di, sibeni pajai di Gojen Bhogobanor sot dhormo upodejottun oi sini jatte guri mane pajai, sini ei hobor pajai. Ei sedogei ami judi hoda hoi pari, ham guri pari, ama monan bane pari, toile amar hamakkai ei jibono sugottei mane dol ham gora jar, poro jibono sugotteiyo dol ham gora jar. Aro hi? Bek pap mane dhoi muje pelebar amar iye ham gora jar. Jodi Gojen Bhogobanor sot dhormo upodejo hoda doge doge ama hodani noi, ama hamani noi, amar thana, solafera, obosthan jodi noi, toile ei jibono sugottei sini no oi pare, poro jibono sugottei iye no oi pare, ebong hi bek pap dhoi muje pelebaro mane no oi pare. Tole bek pap dhoi muje pelebar, iyo jibono sugottei, poro jibono sugottei amar hi obode? Gojen Bhogobanor sot dhormo upodes hoda doge jodi ami iye ham guri pari, hoda hoi pari, amar solafera, obosthan, ini jodi bekkani oi, toile nischit sei Gojen Bhogobanor sot dhormo upodes mongolo hamani hi anji? Mongol Sutror moddhe Gojen Bhogobane sini debota ore 38 jan mongolo hoda mane hoi diye. Se 38 jan mongolor hoda, mongolo hodar moddhe, mongol hamor moddhe olode hi? Lub, ingse, mitte dristi. Lub, ingse, mitte dristi monobhab, ei tinenot ekkore bole ruchi no ana na aide. Mane lub, ingse, mitte dristi monobhab, ei tinenot ekkore ruchibo no ana na. Tar pore aro hi? Poran bola marana, sur porba golle. Heye pap, ei seran motamoti ijo bad dena, ijo pele dena, ijo no gorana. Tar pore aro hi oi? Mije hoda, pijimme hoda, rag kuttiri hoda. Manjore farok guri dede hoda, somprolobon oide hoda. Moho pap, ei seran ijo motamoti pele dena, ijo bad dena, ijo sini mane no honai. Tar pore aro, tar pore aro hi? Matro dorobottun mane jittur pare mane durot tanai. Tar pore hi oi? Manjor obadannei, hugi uttre bonei, dingi bile ronei, manjor obadannei, sittur song matro dorobottun jittur jeye. Ijo motamoti durot tana aide. Hai tele no obo. Ijo motamoti mane durot tana aide. Sigon dangor, mane bej ok, hom ok, sigon ok, dangor ok, jar jittur hobalot jutte, bajjot jutte, huji mane ui tana. Aro manjor upokarani ai, hone hi upokar gojje, hi aju elo, nanu elo, pije elo, muji elo, hakka elo, mamu elo, tar ma elo, ba elo. Ta se manjor aro motamoti hoto giti attiyo, hoto manje je upokar gojjon aide, ei se upokarani monot ragana. Aro motamoti opromotto hi oniyai. Ijo dol hamani guri jana, baledo hamani guri jana, gunor hamani guri jana, sugoide hamani guri jana, kusol hamani guri jana, punno hamani guri jana. Ei se doge oi. Bek pap doi muje pelebar, se doge oi. Iho jibono sugottei, se doge oi. Poro jibono sugottei aide. Tar pore somoy mojim lagile ai. Gom somajje pagele manjor suk oi, suk oi. Ei jogodot motamoti somoy mojim lagile gom somajje pagele manjor suk oi. Tar pore ma babore seba guri palli manjor mane suk oi de. Bhikkhu sramonore seba guri palli manjor suk oi, suk oi. Sigonottun dori buro oi song soritroganore, monanore, je jedok dol gucche mucche guj gaj dol bodro rai paribo ai. Manjor mane suk oi, manjor suk oi. Te punno hamot motamoti jedok sroddha rai paribo. Se punno hamot sroddha thele te benne benne Buddho bondona, battuloi puja, phulloi puja, hiyongot paniyo denagoi, siyong denagoi, Panchashil lona, Panchashil palona, Uposothshil lona, tal sini roi jeyegoi. Mane hokke te sini hi alsiyo no gore de. Na, na, punno hamot sroddhagan tar hi agede. Te motamoti, oi, honne ikko manuj agede, hiyongot jai, siyong degoi, ikko hi dega no jai, hi ekkere tar sroddhagani homi diye aide. Te manuj ikko thagode thagode, iye bhat hei no parer, iye oruji oye, oi bidire ekkena jor jor bhab oi jiyegoi. Hi oye diye aide. Te ekko manuj to age, iye ekkena hi norom oi jiyegoi, bhat hei no parer. Asole, oi bidire osuk oide. Asole siyen mane hiyongot jei no jar. Tar pore dhormo pujo do hom dega jar, se ortho hi? Buddho bhawona yo hom dega jar, sini yo ekka nai, adara sroddha han hini. Ei je motamoti punno hamot sroddha han ragi palli, ei dinei tar pubujje lobdo sar gorbo nite sot dhormo hoda dinei tomare mon guli dilo, puji guri dilo, dhormo palone utsahito gurilo. Tar se dol dhormo desonai tare sadhubad dinei, toma bekkunor mongol kamona gurinei, badi hakkon somoy lonei, dhormo hoda sunebar bego agendi, trilogo bego dangor, bego geni, debo manobor sasta Gojen Bhogobano uduji. Otaliye sroddha loi ju bonnona gojei, santikor nirban dayok Gojen Bhogobanor sot dhormo loi ju bonnona gojei, bisuddho srestho dokkinor joggo santo indriyo sorbo papo molohin onek guno jukto samriddhi prapto asobohin Gojen Bhogobanor sabok songho loi ju bonnona gojei, 12 bojor dhori gai gai jar jongolat thenei dhutango palinei dhyan sadhona gurinei je Buddhogen pei jeye, sei opromatto purush durlobh siddhiman Buddho putro ama bekkunor porom pujjo sabok Buddho Bonobhante jagabide ju, otaliye sroddha loi ju bonnona gojei. Tomar ei jugoleye punno holat Sotto Prem Mohatero Bhante sumotto bek bhantegunor pubojje jibonor baledi mutti kamona. Ei punno guriya punno, boro girojor, boro girocchunor tarar je mori jeye geti attiyo udije ei punno haman jai gotton gocchon. Ebong bek poran bolar tarar hido suk mongol udije je jai gotton gocchon sedoge tarar hido suk mongol asirbad ok. Ei punno holat jettun jettun ecchon ebar elo ejana noi, toma bekkunor bichchobasir bek poran bolar suk ok, mongol ok. Gojen Bhogobanottun ei borani magi dinei, sei dinei tomare hakkon dhormo hoda sunibar jangor. Tumi bekkune dol huji punno mon noi. Suru. Ami manuj onei je hodokkani ham guri, hodokkani je ami babi, hodokkani ami je guribar sei, ibeni olode bekkani jibono sugottei, noi ne? Ini bekkani mane jibono sugottei. Jibono sugottei oi ami lega pora sigibar ser, sagori bagori guribar ser, ghor bari tulibar ser, hoto je kisu. Ini bekkani jibono sugottei. Te jatte guri, hiyanye guri manjor, je hono jonor mile mottor, iyo jibono sugottei oi, poro jibono sugottei oi, ebong bek pap dhoi muje pelebar oi. Sibeni iye pa jai di, sibeni pa jai di, Gojen Bhogobanor sot dhormo upodejottun oi sini jatte guri mane pa jai, sini ei hobor pa jai. Ei se dogei ami judi hoda hoi pari, ham guri pari, ama monan bane pari, toile amar hamakkai ei jibono sugottei mane dol ham gora jar, poro jibono sugotteyo dol ham gora jar. Aro hi? Bek pap mane dhoi muje pelebar amar iye ham gora jar. Jodi Gojen Bhogobanor sot dhormo upodejo hoda doge doge ama hodani noi, ama hamani noi, ama thana, solafera, obostan jodi noi, tole ei jibono sugottei sini noi pare, poro jibono sugottei ye noi pare, ebong hi bek pap dhoi muje pelebaro mane noi pare. Tole bek pap dhoi muje pelebar, iho jibono sugottei, poro jibono sugottei, amar hi obode? Gojen Bhogobanor sot dhormo upodes hoda doge jodi ami iye ham guri pari, hoda hoi pari, amar solafera, obostan, ini jodi bekkani oi, tole nischit sei Gojen Bhogobanor sot dhormo upodes mongolo hamani hi anji? Mongol Sutror moddhe Gojen Bhogobane sini debota ore 38 jan mongol hoda mane hoi diye. Se 38 jan mongol hoda, mongol hodar moddhe, mongol hamor moddhe olode hi? Lub, ingse, mitte dristi. Lub, ingse, mitte dristi monobhab, ei tinenot ekkore bole ruji no ana na ede. Mane lub, ingse, mitte dristi monobhab, ei tinenot ekkore rujibo no ana na. Tarpore aro hi? Poran bola marana, sur porba golle. Heye pap, ei seran motamoti ijo bad dena, ijo pele dena, ijo no gorana. Tarpore aro hi oi? Mije hoda, pijimme hoda, rag kuttiri hoda, manjore parok guri dede hoda, somprolap noi de hoda, moho pap ei seran ijo motamoti pele dena, ijo bad dena, ijo sini mane no honai. Tarpore aro hi? Matro dorobottun mane jittur pare mane durot tanai. Tarpore hi oi, manjor obadannei, hugi uttre bonei, dingi bile ronei, manjor obadannei, sittur song matro dorobottun jittur jeye. Ijo motamoti durot tana aide. Hai tele no obo. Ijo motamoti mane durot tana aide. Sigon dangor, mane bej ok kom ok, sigon ok dangor ok, jar jittur hobalot jutte, bajgot jutte, buji mane, mane ui tana. Aro manjor upokarani ai, hone hi upokar gojje, hi aju elo, nanu elo, pije elo, muji elo, hakka elo, mamu elo, tar ma elo, ba elo. Ta se manjor aro motamoti hoto giti attiyo, hoto manje je upokar gojjon aide, ei se upokarani monot ragana. Aro motamoti opromotto hi onei ijo dol hamani guri jana, baledo hamani guri jana, gunor hamani guri jana, sugoide hamani guri jana, kusol hamani guri jana, punno hamani guri jana. Ei se doge oi. Bek pap doi muje pelebar, se doge oi. Iyo jibono sugottei, se doge oi. Poro jibono sugottei aide. Tarpore, somoy mojim lagile ai. Gom somajje pagele manjor suk oi, suk oi. Ei jogodot motamoti somoy mojim lagile, gom somajje pagele manjor suk oi. Tarpore, ma babore seba guri palli manjor mane suk oi de. Bhikkhu sramonore seba guri palli manjor suk oi, suk oi. Sigonottun dori buro oi song ei soritroganore, monanore je jedok dol gucche mucche guj gaj dol bodro rai paribo ai. Manjor mane suk oi, manjor suk oi. Te punno hamot motamoti jedok sroddha rai paribo. Se punno hamot sroddha thele te benne benne Buddho bondona, battuloi puja, phulloi puja, hiyongot paniyo denagoi, siyong denagoi, Panchashil lona, Panchashil palona, Uposothil lona, tal sini roi jeyegoi. Mane hokke te sini hi alsiyo no gore de. Na, na, punno hamot sroddhagan tar hi agede. Te motamoti oi honne ikko manuj agedi hiyongot jai, siyong degoi, ikko hi dega no jai, hi ekkere, tar sroddhagani homi diye aide. Te manuj ikko thagotte thagotte, bhat hei no parer, oruji oye, oi bidire ekkena jor jor bhab oi jeyegoi. Hi osuk, nakke, oye diye aide. Te ekko manuj to age, ekkena hi norom oi jeyegoi, bhat hei no parer. Asole, oi bidire osuk oye de. Asole siyen mane hiyongot je no jar, tarpore dhormo pujo do hom dega jar, se ortho hi? Buddho bhawona yo hom dega jar, siniyo ekka nai, adara sroddha han hom dega jar. Ei je motamoti punno hamot sroddha han ragei palle, ei